Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni June ni 21, 2025, Zarhte ni zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Mindat le Matupi lamzin an phit. AA in Paletwa rat do lo sehla Chin ram a zalen lo ding. Ralhrang kem lai minung 14 kai ngah bet. CYMA in raltan hotu pawl kapin thu an relpi. Iran i bom thlami ah minung 271 in hriamhma an ngah ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Mindat le Matupi lamzin an phit. Chin ramkulh thlanglam Mindat khuapi le Matupi khuapi pehtlaihawknak lamzinpi cu lamzin rem rero laifang a si ruangah a ra lai dingmi June ni 28 sun tiang zohman hmang hrih lo dingin theihternak kan lo nei duh a si, tiin Mindat peng Sempiuk hruaitu pawl kom lam cun June ni 20 sun ah thusuahnak an tuah. Mindat peng Sempiuk hruaitu pawl i an thusuahmi sungah cun Chin ramkulh Mindat le Matupi karlak i mawṭaw lamzinpi cu ruah cianin tlunlam cangkham ihsin leilung a cim ruangah mawṭaw lamzinpi cu lungto le leivor in a silh thluh. Cui cangkham leilung le lungto cimmi pawl cu pengpi uk hruaitu pawl kom Mindat dinhmun in June ni 18 ihsin thawk JCB thawn lamzin kan rem thawk nain tualsung mipi suaklut tu an tam tuk ruangah duhvekin lamzin hnaṭuan kan ṭheh thei lo i tu tiang kan reinak a si. Curuangah Chin ramkulh Mindat le Matupi lamzinpi cu ṭha zetin kan remsuah theinak dingah June ni 21 sun ihsin June ni 28 sun tiang a tlun i lamzin hmang hrih lo dingah le mah le ti theinak zawn ciar in bomnak in pe dingah kan lo sawm duh ngaingai a si, tiin Chin ramkulh Mindat peng Sempiuk hruaitu pawl kom lam cun an thusuahmi sungah an tarlang. Cuvekin a tlun i pehtlaihawknak lamzinpi cu Matupi dothlengnak sualtu pawl kom, Chin dothlengnak sualtu pawl kom, MRO, CDF Matupi, lamzin rem lam hnaṭuantu, municipality le lamzin hotu, road department pawl in an rem rero lai. Pehtlaihawknak lamzin a siat tuk ruangah Matupi le Sami mawṭaw lamzinpi cu June ni 19 ihsin June ni 25 sun tiang ei in phur mawṭaw pawl luh kan siang lo a si, tiin MRO, CDF Matupi cun June ni 19 sun ah thusuahnak an rak tuah. Tui 2025 kum June ni 25 ihsin thawk Chin ramkulh Matupi, Mindat, Sami lamzinpi hmang i fehtu mawṭaw tumpi pawl cu fur caan i lamzin siatnak ruangah a tlun i pehtlaihawknak lamzinpi hmang lo dingin kan rak phih hrihnak a si, tiin MRO CDF Matupi cun an sim. AA in Paletwa rat do lo sehla Chin ram a zalen lo ding. Chin ramkulh Paletwa hmunram ah ralhrang council um nawn lo dingin Arakan Army, AA ralthuam kai pawl in rat do lo hai sehla Chin ramkulh khuitawk hmanh a zalen lo ding, tiin Chin Brotherhood i thusimnak nei theitu Salai Yaw Mang cun a sim. Chin ramkulh sung i Cintui, Matupi, Kanpalet, Mindat le Falam pengpi pawl cu Chin Brotherhood pawl in ralhrang council kut sungin an rak la thei i, a tang cih laimi pengpi dangdang pawl khal ralhrang council kut sungin la thei dingah operation an fehpi rero lai a si. Hi thu ah Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang cun Chin ramkulh Paletwa peng i um ralhrang council pawl umhmun khuarnak Byuha Kung zaten AA ralthuam kai pawl in rat do lo hai sehla Chin ramkulh khuitawk hmanh ah operation kan fehpi thei lo ding. Chin ramkulh Paletwa pengpi cu ralhrang council um nawn lo dingin dothlengnak sualtu AA ralthuam kai pawl in rak fehpi lo bang ta hai sehla Chin ramkulh Matupi a zalennak ding san a um lo. Chin ramkulh Cintui a zalennak ding san a um lo. Chin ramkulh Kanpalet a zalennak ding san a um lo. Chin ramkulh Mindat a zalennak ding san a um lo. Chin ramkulh Lailenpi a zalennak ding san a um lo. Chin ramkulh khuitawk hmanh a zalennak ding san a um lo. Ralhrang thazaang mipum thawngtlun umnak ah thazaang mipum 200, 300 hrawng ralkap thazaang an biatawk men hmanh ah kannih cun harsatnak kan tong thawk zo. Cuti a si tikah Chin ramkulh tui dinhmun tiang kan zalen theimi hi ziangti hmanh ih a cang thei lomi a si. Chin ramkulh Paletwa pengpi cu Arakan Army, AA ralthuam kai pawl in ralhrang council kut sungin khuapi an rak lak thei ruangah kannih Chin Brotherhood pawl khal in ralhrang council kut sungin khuapi dangdang kan lak theinak a si. Dothlengnak sualtu AA ralthuam kai pawl in ralkap thazaang siseh, ralthuam lam bomnak ruangah Chin Brotherhood pawl kompi pawl cun Chin ramkulh Cintui, Matupi, Kanpalet, Mindat le Falam khuapi pawl kan lak theinak a si. Paletwa hmunram sung i ralhrang council an um nawn lonak hi Chin Brotherhood CB hrang i a thupi tukmi a si vekin Arakan Army, AA ralthuam kai hrang khal ah Rakhine tualsung mipi zalennak ding hrang i a thupi tukmi a si. Paletwa hi AA pawl i national kilhimnak a si. AA hrang khalah ziangtin kan sim ding. Confederacy a tlaniam lo ti i an sim khalah siseh, independence siseh, ziangti zawng i an sim khalah siseh, cucu a si ko. Asinain AA ralthuam kai hrangah cun a thupi bikmi cu national kilhimnak le rampi hlawknak ah a si ko. Cuvekin national kilhimnak i a ṭihtar biknak hmunram hi Paletwa a si. Paletwa pengpi ah ralhrang kawngsil pawl in umhmun an khuar thei sal a si ahcun, Rakhine tualsung mipi pawl i zalennak le Rakhine ramkulh zaten kilhimnak hrang i ṭihnung zetmi pakhat a si. Sim duh sawmmi cu Rakhine ramkulh suahnak Makui, An, Paku, Ṭawngkuk le Irrawaddy khua pawl an kilbet ṭheh zo nain, Paletwa ralhrang kawngsil thazaang mipum tam zet thawn umhmun an khuar sal a si ahcun, zianghman ti theimi a um nawn lo ding. Chin ramkulh Paletwa i ralhrang kawngsil thazaang mipum 500 hrawng an thlen theimi hi Ṭawngkuk, An lam i ralhrang thazaang mipum 5000 hrawng i hmunram an nor thawn a bang aw ding. Arakan hrangah national maha byuha a si ruangah Paletwa cu AA ralthuam kai pawl in an kilbet hrih laimi a si. Chin Brotherhood pawl in Chin ramkulh sung i ralhrang kawngsil kan do rero lai ah le thisen nunnak tiang pe i kan um rero lai ah zohman bawmtu kan nei lo. Neta ahcun AA ralthuam kai pawl in ralthuam meithal siseh, ruahnak telin thazaang ṭhaṭha in pe. Paletwa thu thawn pehpar aw in leilam lawngah thutluknak kan tuah ding i hmunram um tualsung mipi pawl i duhdan le an ngah dingmi an covo an ngah thei dingmi hi thupi bik ah kan ruat. Arakan Army, AA ralthuam kai pawl khal Paletwa thu ah ṭongkam sia barhnak, huatnak tintian tongin an kilbet hrih laimi a si ko. Paletwa thu cu cabuai parah fumfe zetin kan rel leh ding a si. Paletwa pengpi cu Chin ramkulh sung i ummi a si ko tiin kannih cun kan zum i kan pom a si, tiah kannih Chin Brotherhood cun a liamcia May ni 18 sun khalah thusuahnak kan rak tuah zo, tiin Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang cun a sim. Ralhrang kem lai minung 14 kai ngah bet. Ngaphe peng Khunzu khua lamzin teknak i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak cu dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin felfai zetin an la thei i ralhrang nunglai kai ngahmi an neih vekin ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam meithal laksak ngahmi khal an nei. Cuih tlunah Nayikan Byuha kung ihsin a tlansuaktu ralhrang minung 14 pawl khal nunglai an kai ngah thu CDF Asu cun June ni 21 sunah official zetin rak tarlang. Hi thu ah dothlengnak sualtu CDF Asu cun a hnuai lam vekin thusuahnak an tuah. Makui ramṭhen Ngaphe peng Nayikan lamzin hlun Khunzul khua lamzin tek i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak cu kannih CDF Asu le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin felfai zetin kem kan la thei. Mizan June ni 20, zinglam nai 7 le minit 25 hrawngah Nayikan tlunlam ralkhamnak kem, Byuha kung hrang i kilhimnak laksaktu kaking kem pakhat a simi Khunzu khua i ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak cu kannih CDF Asu, ACDF le NSA pawl ṭangkhawm i kan domi a si. Ralhrang kem luhcilh i kan do hnu minit 15 hrawngah ralhrang kawngsil pawl cu an lu le taw hman mang loin an tlansuak thluh. Kap hnih karlak dovawknak ah ralhrang minung pakhat a hmunah kan kap that ngah i nunglai minung pakhat kan kai ngah. Dovawknak sungah ralhrang kawngsil lam hriamhma besia ngahtu an um ruangah ralhrang thi bet khal an men thei. Cuvekin ralhrang dovawknak kan fehpimi ah kannih CDF Asu lam ihsin ralkap minung pakhat in thinphan um lo hriamhma a ngah. A tlun i ralhrang kem lak dovawknak kan fehpimi ah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin MA ralthuam fate phun zun nga, BA 100 singpio pakhat le carak pawl khal kan laksak ngah. Cuih tlunah ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak Nayikan lamzin hlun i dovawknak kan rak fehpimi ah Nayikan Byuha ihsin tlansuaktu ralhrang minung 14 pawl khal a liamcia June ni 12 ihsin June ni 14 sun tiang ni 3 sungah kan rak kai ngah i ralhrang tlansuaktu pawl hnen ihsin MA1 meithal zun thum, MA3 zun khat le carak hrekkhat khal kan rak laksak ngah. Cuvekin a liamcia June ni 4 ihsin June ni 12 sun tiang khalah Nayikan tlunlam ralkhamnak Byuha kem ihsin a tlansuaktu ralhrang minung 26 pawl khal kan rak kai ngah zo, tiin CDF Asu cun an thusuahmi sungah an tarlang. CYMA in raltlan hotu pawl kawhin thu an relpi. India ram Mizoram kulh ih Myanmar raltlan hotu pawl cu Central Youth Mizo Association, CYMA in an kawh ih, beunak hawl raltlantu pawl umdan ding pawl kha an relpi, tiin ṭuanvo neitu lam cun an sim. Mizoram kulh ih khuapi bik a simi Aizawl khuapi Central YMA zung khan ah June ni 20 zanlam nai 2 hrawngah raltlan hotu pawl an kawh ih, beunak hawl ih raltlantu pawl hrangah theih dingmi cuangtlai pawl khal an sim, tiah Mizoram kulh thuthang cun an phuang. Hmunkhat te ih thuruahhmuh relnak an tuahmi ah CYMA Secretary Professional Malsawmliana cun tuidim hmun Mizoram kulh sungah Myanmar raltlan minung 27,752 an um ih, veng le khuate tinkim ih thusuahnak an tuahmi dan le dun, acozah ih thusuahnak an tuahmi le thupeknak an tuahmi pawl khal raltlantu pawl cun sunsak zet ih thlun ding a si. Thil ṭha lo rit thei si zuar ih leitu le nuncan ziaza ṭha lo zet ih hnaṭuantu pawl cu raltlan an si hmanah kan ngaidam lo ding. A ṭul dan vekin kan fehpi thotho ding. Dan le dun cu dan le dun vekin sualnak an tuahmi parah hmalaknak kan nei ding a si. Cuih tlunah India mi le sa lawng ih neih theimi Aadhaar card, EPIC le driving license pawl nei thei dingin dik lo lam ih cangvaihnak tuah lo dingah ralrinnak kan lo pe duh ih, acozah pawl ih an suahsakmi raltlan theihpinak card khal tuah thluh dingin kan lo theihter duh a si. Beunak hawl raltlantu pawl hi kan u le nau an si vekin harsatnak le bawmhnak an ṭul caan ah CYMA cun pehzom in bawmhnak a pe ding a si. Beunak hawl raltlantu pawl hi ziangtik hmanah kan thlauthla dah lo ding, tiin CYMA Secretary Professional Malsawmliana cun raltlan hotu pawl hnenah a sim. June ni 20 sun ih thuruahhmuh relnak an tuahmi ah Mizoram kulh sung hmun tinkim ah beunak hawl raltlantu sungin ṭuanvo neitu, raltlantu pawl hnenih bawmhnak petu pawlkom sungih ṭuanvo neitu le Aizawl khuapi sungih um Chin Hluttaw palai pawl khal an tel thei. Central Youth Mizo Association, CYMA pawlkom tla cu India ram Mizoram kulh sungah thuneihnak sang bik neitu hmun tinkim komkhawmmi pawlkom an si ih, Mizoram kulh acozah hnuah cun thuneihnak sang bik a pahnihnak neitu pawlkom an si. Iran ih bom thlakmi ah minung 271 in hriamhma an ngah. Iran ram pawl in raldonak vanzam thawn Israel khuapi bom an thlakmi ah Israel mi le sa minung 271 pawl in hriamhma an ngah, tiin Israel harhdamnak hmunpi pawl cun June ni 21 sun ah thusuahnak an tuah. Israel harhdamnak hmunpi pawl in an thusuahmi sungah cun Iran ram pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi cu Saruka tuamhlawm awknak sizung ih a tlakpuak ruangah sizung pakhat sung lawngah damlo tuamhlawmtu telin midamlo minung 71 pawl in hriamhma an ngah vekin Israel khuapi hmun dang khalah Iran pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ih cumi ah tualsung mipi minung 200 hnakin mal loin hriamhma an ngah, tiin Israel harhdamnak hmunpi lam cun an phuang. United Nation, UN le leitlun harhdamnak pawlkom telin leitlun pawlkom a tam sawn pawl cun tuvekin damlo tuamhlawmnak sizung pakhat ah Iran ram pawl in ti hrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah nasa zetin an dokalh. Hi thu ah Iran ram pawl cun raldonak vanzam thawn bom kan thlaknak hmunram hi tuamhlawm awknak sizung ah a si lo, kan ral Israel pawl umnak ih kan thlakmi a si, tiah an sim. Israel lam khal in tuamhlawm awknak sizung bom an thlakmi ah lehrulnak ah tiin Iran ram ih dat tuahnak le Natan nuclear ralthuam tuahnak dingih an hmanmi hmunram pawl cu raldonak vanzam thawn bom an thlak ve. A liamcia June ni 13 sun ihsin an thawhmi Israel le Iran ram hnih karlak ih buainak le do-awknak ruangah Israel mi le sa minung 23 an thi ih minung 590 tlun pawl in hriamhma an ngah. Cuvekin Israel ram pawl in Iran ram sungih bom an thlakmi ah Iran ralbawi telin minung 460 kiangkap an thi ih minung 1,300 hrawng in hriamhma an ngah, tiin leitlun thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.